Dilehat dan lagi, apo dan lagi akan dilehatkan dio akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilehat oleh mukminuna, oleh ore-ore berime. Lehat tu di mano? Lehat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh orang-orang berime saat itu. Nah, di mano ni lehat Allah Ta'ala? Dah. Padonyo tengok, dilehatkan akan dio akan Allah Ta'ala. Dan lagi akan dilehatkan dio akan Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh mukminun. Lehat-lehat tu di mano? Di dalam akhirat. Makno tu dalam akhirat esok. Jadi ore-ore berime ni buleh lehatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lehat orang mukmin akan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam akhirat. Lehat-lehat dengan tiado kaifiyah. Apo dengan tidok kaifiyah? Yakni tak leh nok royak. Kato Allah Ta'ala mace tu, kato Allah Ta'ala mace ni, Allah Ta'ala tinggi bek kito, Allah Ta'ala besar bek tu. Tak leh royak. Kato Allah Ta'ala tu bersifat dengan mato ko, bersifat dengan tange, tak leh royak. Cumonyo buleh lehat zat Allah. Buleh tengok zat Allah, tapi tengok dengan apo kaifiat, dengan tidok kaifiat. Makno nyo, makno tak leh nok royak kato Tuhe besar ko, Tuhe haluh ko, Tuhe ado mato ko, Tuhe bersifat dengan mace kito ko, ado tange bersepakai dengan limo jari sebeloh, tak leh nok royak. Tengok, semato-mato tengok, tapi tidok gawa. Tiado buleh menyato, tiado buleh royak, kato Tuhe mace tu, mace ni, supo kito tengok puak kito. Supo kito tengok Sasilan, Sasilan rupo bek ni buleh royak. Kato tuwe tu rupo tu tak ado putih mano. Mato duo putih, mato luah-luah masale. Lube hidung tu sepek beloh. Ha, buleh royak kaifiat. Tapi kito tengok Allah Ta'ala buleh royak dak? Tak leh royak. Nok royak kato Tuhe ado mato tak leh. Tuhe ado tange tak leh. Pah Tuhe tu jangok ke tak jangok tak leh royak. Pah Tuhe tu besar ke tak leh royak. Ha, supo kito tengok merang halus. Merang halus ni besar kali lah monok. Ha, royak. Ha, tapi tengok Allah Ta'ala tak leh nok royak kaifiat bek mano deh. Ha, tu murad dengan kaifiat, apo tulih luar. Apo dengan tiado kaifiat? Yakni tak leh nak menyato kato Tuhe tu tinggi, ataupun Tuhe tu renoh, Tuhe tu puteh, ataupun Tuhe tu hite, Tuhe tu besar ke gemok ke kuruh, tak leh nak royak. Tu orang panggil tak ado. Dengan tiado kaifiat, tulis molek, namo tak pehe kaifiat tu. Dan setengoh daripado mumkinat. Setengoh daripado bendo mumkinat. Apo bendo mumkinat? Yakni segalo perkaro-perkaro yang harus. Nah, harus buleh jadi ado, harus buleh jadi tak dok. Jadi tengok molek deh. Kito baco deh. Dan setengoh daripado mumkinat, yakni setengoh daripado perkaro yang harus adonyo dan tidak harus adonyo. Buleh jadi ado, buleh jadi tak ado. Nok ado pun harus bagi Allah mengado. Harus kato tak ado, harus Tuhe nok meninggalkan ado, mengadokan. Tuhe nok wak dio pun harus, Tuhe nok tinggal buak dio pun harus. Itu dia panggil benda mumkinat. Kemudian setengoh daripada benda mumkinat itu, segala perbuatan hamba. Segala perbuatan hamba. Mano segala perbuatan hamba? Yang ikhtiyariyah. Perbuate hambo semuo yang ikhtiyariyah, yang pesing buleh pilih. Hambo pilih nok buak pun buleh. Supo gapo? Supo tido. Ha, perbuate hambo dak? Ke perbuate Tuhe? Perbuate hambo, hambo nok tido, hambo pilih tido. Bahasa tak mau tidur, dah puah dah weh. Bangun duk menyata. Hamba rasa nak gi ke dapur setana mik air buleh segelah nak minum. Ha ni dia panggil perbuate hamba lah ko ni. Pah tu perbuate ni benda mumkin ke benda wajibat? Jawab kata benda mumkinat. Harus bagi, nah, Allah. Tapi perbuate napok zuhe hambo dok minung air dale gelah. Zuhe ye, hambo pilih ambik gelah, gi buh air, nah, di peli. Napok zuhe tu, usaho tu ore panggil hambo. Tapi hakikat perbuate hambo mik gelah, gi ke dapur, hala di peli mik air, pah tu mari minung. Pada hakikat perbuatan tu, perbuatan sapa? Ialah perbuatan Allah. Tapi usaha hamba gi ambik gelah, gi buh air di peli tu usaha hamba. Kemudian semua perbuatan-perbuatan yang bahasa ikhtiyariyah, perbuatan yang pilih hamba, hamba nak buat, hamba tak sir buat, hamba nak tidur, hamba tak sir tidur, hamba nak minung, hamba tak sir minung, hamba nak make, hamba tak sir make, dok-dok dia, hamba tu saat ni pilih nak gi keda. Apabila nok gi keda, ambik kain sarung boh, boh sepiyoh, pakai baju jangok-jangok sikik. Mako gi setak kereto, teh, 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 ngung, tubek gi. Perbuatan sapa ni? Zuhe namo perbuatan hambo. Pada hakikat orang panggil perbuatan Allah pada mengkesankan akan dia. Mako semuo tu gak panggil mumkinat. Nah, supo kito duk pondok saat ni, duk tidur. Tidur perbuate sapo? Zuhe perbuate kito. Hakikat sapo dio mengkese kito buleh tidur jenero? Allah. Tapi kito yang pilih tekok kito tok atah bata. Mik tekok tok atah bata. Pah tu wi jenero sapo pado hakikat? Allah. Kemudian perbuatan tu mumkin dak? Mumkin. Mumkin kito nok tidur, mumkin kito tok sir tidur. Buleh Allah Ta'ala buak, buleh Allah Ta'ala tinggal. Tapi pilihan usaho kito. Faham tak? Pah tu wak tidur tu, mik pandai mik tekok tok atah bata tu, perbuate zuhe napok hambo. Hambo pilih, hambo usaho, hambo lah kacau nok tidur. Tapi pada hakikat, sapo dio wi buleh kito tidur jenero? Allah. Ha, tu gak panggil mumkin lah ko tu. Tu gak panggil perbuate. Lagi pulo bendo tu gak panggil mumkinun ataupun mumkinat. Kata nah? Ha, tolak dulu. Ha, lebih pehe tu. Ha, tu gak panggil perbuatan hambo yang ikhtiyariyah, mako teloh berlaku padonyo, nah, pado perbuatan hambo. Tengok hari. Lagi tujuh ni, tengok ni. Mako gapo? Mako teloh berlaku padonyo, pado perbuatan hambo yang ikhtiyariyah ni berapo weh? Gapo? Tiga mazhab. Nah, maka berlaku, yakni maka telah menjalani dan telah berlaku padanya, pada perbuatan hamba ni, tiga mazhab, oleh tiga jalan ni dan tiga mazhab. Tigo ore panggil jalung ataupun calung. Ha, tigo jalan ni dan tigo alire. Ha, daripado mazhab-mazhab teloh menjalani kato, ni hambo pilih nok tido atah bata. Perbuate hambo dak? Kato setengoh, hambo dio wak. Kato setengoh, zuhe ya hambo, usaho hambo, hakikat wi jenero sapo? Allah. Supo kito nak make, mik nasi buh dale pingge. Mako kito mik tange kito, usaho buh dale mulut. Kunyak-kunyak, make baso kenye perut tu. Ha, sapo dio wi kenye? Allah, hakikat. Zuhir, kito mik nasi buh lai pinggan, mik cangai jepuk lai tu, buh lai mulut, kunyak, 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 telai masuk. Lepah pado tu dawo krek wi. Ha, zuhir, kitolah yang memperlaku. Tapi pada hakikat, sapa dio yang wi kesai kenye? Allah. Faham tak? Tapi pada perbuatan ikhtiyariyah, perbuatan hamba yang bahasa boleh pilih ni, ia tubik kepada tiga mazhab. Ha, tengok. Mano tiga mazhab? Pertamo, mazhab ahli sunnah. Ha, pertamo mazhab ahli sunnah. Perhati molek. Mazhab ahli sunnah wal jamaah tana. Iaitu perbuatan hambo yang ikhtiyariyah ni. Bahawasanya tiado bagi hambo. Ha, ni ahli sunnah ni. Tiado bagi hambo pado perbuatan yang ikhtiyari itu. Ha, tiado bagi hambo. Yakni tiado kesanan itu bagi hambo. Tiado bekasan itu bagi hambo. Yakni buke hambo yang mekese. Buke hambo yang beri kese. Ha, buke hambo memberi kese, memberi bekah pado perbuatan yang ikhtiyari itu. Hambo tak dok wak popo, kato ahli sunnah. Ha, bukan hambo kese po. Kito makai nasi, kenyi tu piyo? Kenyi tu kito ko Allah Taala? Kito usaha yo mik pinggan buh lai nasi, nasi buh lai pinggan, jepuk ngan tangan, mik lauk buh lai nasi, makai-makai kunyak. Maka yang kenyi tu sapo dio ahli sunnah kata? Bukan kito. Itu Allah. Ha, Allah Taala, hamba tak dok mengkese apo-apo. Melainkan, ha, sungguh kata tidak ada bagi hamba perbuate ikhtiyari, hamba tu pilih, tapi pada hakikat bukan perbuate hamba. Melainke usaho juo. Ha, deh. Hambo tu usaho. Ha, supo ni kito ni. Ha, kito sak ni tu gapo? Ha, misalnyo kito balik mutu. Balik mutu tu daroh di tangi. Ha, daroh di tangi, gi moh sepita. Mako bomo tenyih ubak kuning, tenyih, tenyih, tenyih ubak kuning. Ha, mako sakit pedih beradu, dula, dula. Tak hinggo agi. Pah tu usaho kito gi moh bomo. Perbuate kito zuhir, tapi hakikat Allah Taala menjadi perbuate itu. Pah tu bomo tenyeh, tenyeh ngan ubak kuning, pah tu buh pulo ubak lain. Wi make ubak gapo? Ubak te sakit, wi ubak masalah nah camnai. Kito pun make, make ubak camnai, ubak te sakit, pah tu ubak untuk keringkan. Mako make kito tu usaho ambik ubak, hok bomo wi kito pun make. Pah bomo tenyeh-tenyeh ngan ubak kuning lek lua, mako bomo usaho. Tapi hakikat wi jadi kering, pah tu wi jadi kuping, pah tu wi hilekan sakit, hilekan berdaroh, jadi tumbuh ulik isi semula. Sapo dio perbuate? Bomo ke kito? Jawab tu dok duo-duo. Perbuate tu dio panggil mumkinun. Benda yang harus, benda yang mungkin. Sapo dio menjadi menghilangkan kulit jadi kuping? Allah. Saya mula. Mazhab ahli sunnah wal jamaah, Allah yang menghilangkan jadi kuping-kuping kulit kito. Daripado bedaroh jadi kering bedaroh, daripado sakit, dari tak sakit, berubak kan ni. Sapo dio? Allah, buke kito. Kito usaho yo. Gi moh bomo. Mako usaho tu kito gi moh bomo, wak tu pun usaho kito, wi bomo tu kena. To, ke. Tenyih-tenyih ubak sani. Ha, deh. Ha, tu gak panggil usaho mari kito. Mano kito tu? Ha, kito kato so laginyo. Kito usaho po? Ha, kito tane die. Kito pun mik die yak dumoh, gi doh gi beli anok di kawase Lubai ataupun kawase Tani. Gi beli anok die sak ni tu sepahan tu 50 kuk ataupun 100 kuk sap sakit deh. Pah tu harga maha. Usaha kito beli anok die. Pah tu beli anok die sak ni mengitok dumoh. Lepah pada tu gi gali lube di bukit. Gali-gali lube usaha kito. Pah tu kito usaho, kito nyo gali lube. Pah tu wi belube tu sapo? Ha, kito gali pok akik naik, pok akik naik. Zuhir napok kito pege cok, pah tu kito gali. Lepah dah kito gali, kito akik tanoh naik. Pah tu wi belube tu untuk nok boh die masuk dale tu sapo yo? Sapo dio mengkesekan belube tu? Hakikatnyo Allah. Usaha napok kito pege cok, mako kito cakul lepuk akik naik. Cakul lepuk akik naik. Pah tu boh anok die masuk dale. Ha, boh anok die masuk dale, kito usaha amik die boh di dale lube. Tapi yang membesar tu. Ko sehari napok ko besar, sebule besar sikit, 2 bule besar. Kito ko? Zuhir kito tane die. Pada hakikat yang membesar, yang mengkese, Allah. Perbuate usaha mik die boh lai lube, itu perbuate mungkin. Kitolah yang berusaha. Tapi hakikat, Allah Taala yang wi kese, wi besar benda tu. Yang mula tu, tu akidah dan pegangan bagi ahli sunnah wal jamaah. Kito yang usaha pilih anok die gi boh lai lube, cakul-cakul lube, boh anok die lai tu. Yang besarkan anok die, buah anok die, Allah. Kito usaha saja. Tu dia tu panggil benda mungkin. Tengok weh. Dalam ni. Maka tiada dikerasikan dia akan hamba pada perbuatan itu. Hambo tak dok dikerasi. Ha, apo ni? Nok tido. Orai kerasi? Dok. Kito pilih nok tido tok si tido. Pah tu mik nasi buh lai pinggan. Kito yang pilih. Tak dok orai kerah kito, tak dok orai teke kito, tak dok orai pakso. Ha ni, ni orang panggil akidah ahli sunnah. Pilih kito, nok tido ke tok si tido, nok gi keda tok si gi keda, nok beli ke tok si beli, nok tane ke tane. Ado orang paksa ke? Dok. Pilih kito. Mako pilihe tu kito. Tapi yang mengkese perbuatan besar die, Allah. Ha, buleh kito bejale gerak kaki sejakoh duo ko, sapo dio? Allah. Pilihe nok gi kedai kito, tapi buleh jakoh gi, buleh buat tu, sapo dio? Allah yang beri kese tu. Ha, tu orang panggil akidah ahli sunnah wal jamaah. Maka tiada dikerasikan dia kan hamba pada perbuatan itu seperti barang yang berkatakan dia kan yang oleh taifah yang dinamakan Jabariyah. Jabariyah tu dok, kito tak ado leh wat po. Ha, deh. Kito ni supo kapah duk tengoh udaro, ikut angin nok pupuk. Ha, supo daun kayu, bulu duk tengoh udaro. Angin pupuk lek hile gi hile, pupuk hulu gi hulu, pupuk jatuh gi jatuh. Kito tak dok buleh wak gapo, kito tak leh pilih gapo, kito tak leh usaha, kito ni supo ngan satu bulu di tengoh udaro. Makna kito dijabar, dikerasi, dipaksakan kito, kito tak leh wak po. Tu akidah bagi Jabariyah. Aha, deh. Dan tiada hamba itu yang menjadikan dia akan perbuate seperti yang berkata akan dia oleh Mu'tazilah. Mu'tazilah kata kita yang menjadi perbuate, bukan Allah. Ha, ni mazhab yang pertama, mazhab ahli sunnah. Lagi, lagi. Dia kedua, tengok molek weh. Kedua, mazhab Jabariyah. Ha, Jabariyah pada perbuatan hamba yang ikhtiariyah. Kedua, mazhab Jabariyah, ha nah, nega ke belakang nu neh. Iaitu Jabariyah, mazhab Jabariyah ni tiado bagi hambo, takdok bagi hambo. Takdok gapo bagi hambo? Usaho, hambo takdok usaho. Hambo takdok sikit abuk usaho. Ha nah, ni apa ni usaha kita ni pilih nak akik botol weh. Mako nak puak sini, usaha kita. Pah tu yang mengkese tepuh tah pala, hari ni. Pah tu jadi perbuatan ni hakikat Allah. Kita pilih yang botol ni. Pilih nak akik, pilih nak letak. Ha, tapi Jabariyah kata kita tak ada boleh wak apa. Tak leh pilih apa. Kita ni seolah kata satu hamba yang dipaksa, dikerasi oleh Allah Ta'ala. Nak wak apa tak leh. Makna kata kita ada ya tangan, ada ya mata, adanya telinga. Tapi kita tak leh wak gapo. Seolah-olah kita supo satu bulu yang ada di tengah udara. Tengok. Tiada, maka iaitu tiada bagi hamba itu usaha sekali-kali, bahkan ia hamba majburun. Apa majburun? Artinyo, arti majbur, yang dikeraskan, dikerasikan. Ha, dikerasi, dipaksakan akan dia, akan hamba. Ha, dah dikerasi mana? Seperti satu bulu. Ha, supo ngan satu bulu. Satu bulu mano? Yang tergantung pado hawo. Ha, satu bulu duk gantung pado hawo. Ha, duk gapo, duk telekak di tengoh udara. Ha, dah. Lepas tu bulu tergantung di hawo ni. Ha, ditiupkan dio akan satu bulu ni ulih angin dah. Ha, dok tiup ulih angin, angin bawok jatuh, gi jatuh, angin bawok hulu, gi hulu, angin bawok hilir, gi hilir. Mako dio tu tak leh wak po. Nok menguasai diri, nok pilih diri, tak leh. Nok pilih tak leh, nok bergerak gi lek kane weh, nok bergerak lek hilir weh, nok bergerak lek hulu, tak leh. Supo kito majbur, dikerasikan kito, tak leh wak po. Nok gerak, bukan kito, ni teruk dah ni. Berok pun Tuhe ni. Demo terlalu kito pakai masalah perkataan Jabariyah ni. Berok pun yo Allah. Kecing pun yo Allah. Tapi hakikat sungguh kato Allah, tapi perbuatan pilihan kito, kito nak masuk jambe, nak kecing, kito pilih. Tapi hakikat yang Allah tengah gapo? Hakikat buleh kito kecing. Sapo dionyo? Allah Taala wi kito buleh kecing. Ha, tengok kade setengoh ore tu duk nok kecing cekak-cekak deh. Sapa 2-3 je duk terai nok wi tubik kecing, tak tubik. Sebab apa? Sebab Tuhe tak wi yo kecing supo puak jadi tai. Puak jadi geli. Yo nak kecing cekak-cekak. Kadai-kadai sehari tak leh kecing, jadi bekok bih lah tu eh. Dio pilih nak kecing, tapi hakikatnyo perbuatan kecing, buleh kecing tak leh kecing, ini Allah. Tapi Jabariyah yo dak, yo kato semua tu Allah Taala lah, kecing pun Allah. Jadi huduh berdo'oh lah pado adab tu. Ha, kalu kito tafia, misal kito tahu orang ni pergi ngan Jabariyah. Sapo dio kecing tu? Allah Taala, buke kawe. Ha, jadi bunyi molek dak? Orang panggil su'ul adab. Jahatnyo adab, huduhnyo kelakuan, perangai yo ngan Allah. Tapi sungguh hakikatnyo, kecing itu buleh kecing, tak leh kecing, Allah. Ha, kito ahli sunnah, pilih kito masuk jambe. Nak kecing itu kito. Tapi perbuatan yang hasil buleh kecing, tak leh kecing, semua itu daripada Allah. Tapi kito iktikad dalam hati kito. Tapi kito nak gi pesehe di atas gerai, hei, kawe kecing ke Tuhe, Tuhe kecing ke kawe, hak tu tak leh. Kito panggil salah adab dan jahat bagi adab kito dengan Allah Taala. Tapi Jabariyah tak kira, semua tu Allah, kecing pun Allah, berok pun Allah. Makna kito supo dengan bulu yang duk kerasi, dikerasi, dipaksa di tengah-tengah udara. Ha, dah. Ditiup akan dio, akan bulu, ulih angin. Ha, betapo dikehendaknyo, neh, kehendak bulu, kehendak tak leh wak po. Ha, supo dengan satu bulu yang duk lekak di tengoh udara, lepas tu yang membawo akan dio tu ulih angin ke kanan, ke kiri, ke jatuh, ke naik, hulu hilir. Ketigo mazhab Mu'tazilah. Ha, yang tigo pado perbuatan hambo yang dipilih ni. Ha, perbuatan yang dipilih. Tigo mazhab Mu'tazilah. Ha, Mu'tazilah kato mano? Iaitu perbuatan hambo yang ikhtiari ni, yang ikhtiariyah ni, bahawasa hambo itu menjadikan segalo perbuatan dirinyo yang ikhtiari. Semuo perbuatan hambo, minung, make, tidur, masuk kecing, masuk jambe, wak kerijo, tak kerijo, semuo perbuatan ikhtiari, mako Mu'tazilah kato tu hambo semuo kerijonyo. Itu hambo yang mengkesenyo. Ha, deh. Kato menjadi segala perbuatan dirinyo yang ikhtiari dengan kudrat, yakni dengan rai. Tengok molek nega dah ni. Dengan kudrat, yakni dengan rai. Rai mano? Tu mano dengan kudrat, Imran? Hei, benda lama. Nega rang. Rang nega ke? Nega. Dengan kudrat, yakni dengan rai, dengan kekuatan yang dijadikan dio akan kudrat oleh Allah Taala pado dirinyo, diri hamba. Ha, tengok. Kito nak gi pado tengok ni khilaf. Ha, tengok mak. Nega. Ha, tengok perbuate ikhtiariyah bagi hambo. Jadi, mung gi baco tadi. Nak tanyo ni mung mula-mula kali sa. Jadi? Ha, tengok molek dah. Pia dok tidur lagi. Paisang ni, Paisang nega. Sang dok nengung ba, Sang? Ngak ba? Ha, bahase kita tanyo dah ke apa dio? Ha, tengok. Bahase neh, perbuatan. Ha, perbuate hamba. Ha, segala perbuatan hamba yang ikhtiari. Ha, tano molek dah. Fik Said nega, Fik. Ha, Fik. Nampak zuk mena, Fik. Lepas dah ni tumbuh gigi apa? Ha, Fik, nak tumbuh tak? Tumbuh tak? Telah berlaku dan telah menjalani. Syafi'i, bala nega. Ha, padonyo neh. Tigo mazhab. Arafat tak nak peugah dah tak? Ha, tigo mazhab. Ha, deh. Ha, tigo mazhab, satunyo deh. Ha, mako berkata mereka itu, neh. Ha, berkata mereka itu, Ha, puasa neh. Pileh neh. Pileh dan juo. Buleh pileh dan usaho juo. Pado hakikat, neh, yang memberi bekas dan memberi kese. Deh. Ialah Allah. Ha, neh, seperti kito hambo usaho. Ha, neh, ambik anok die. Ha, bawa pergi ke bukik. Ha, ke bukik. Ha, mako neh, pileh hambo. Ha, gali lube. Deh, masuk anok die deh. Ha, tu la deh. Sapo wi jabat tu la deh? Ha, mako hambo pileh anok die neh. Ha, buboh dale lube. Ha, lepah tu neh, kambuh. Ha, kambuh nyo. Ha, kambuh nyo deh. Lepah tu deh. Mako neh. Ha, mengkesan. Ha, mako besa neh. Ha, besa anok die tu. Neh, besa anok die. Mako besa anok die ataupun neh buboh anok die tu besa. Zuhe. Hambo yang memperlakukan. Pado hakikat, neh, hakikat Allah yang membesa. Membesa neh. Ha, pah tu misa laen lah ni, kito misa mudoh napok neh. Ha, sebak apo kito duk maen die lah ko ni. Neh, maen die. Ha, deh. Duo deh. Ha, yang keduo. Mazhabun al-Jabariyah. Nah, bahawasanyo, nah, bagi hamba tiada ada, nah, perbuatan yang ikhtiyariyah. Mako hamba itu, nah, majburun. Iaitu dikerasi. Dan digagahi. Digagahi. Tak leh buat apo-apo. Maka usaha pun tak dak. Ada seperti, nah, satu bulu yang tergantung di tengoh udara yang mengtiup oleh angin. Ikut angin dah. Ikut angin pahadak. Ke jatuh atau ke hulu atau ke hile. Dah, atau tinggi, rendoh. Dah. Mako nah, bulu tak leh wak apo-apo. Dah seperti, dah seorang hambo. Tiada boleh, nah. Tidak boleh pilih, nah, perbuatan diri. Perbuatan diri. Nah. Tak leh pilih. Ni kato Jabariyah. Nah. Perkatae yang tigo daripado perkatae, bagi ngapang balik. Perkatae yang tigo, perkatae gapo dio? Wal mazhabuna. Mazhabun al-Mu'tazilah. Mako nah, bahawasanyo nah, hambo menjadi perbuatan diri. Buat diri ya nah, dah. Daripada make, minum, dan tidur, dan rehat. Semua ini Hamo menjadi maknonyo hamo memberi bekah. Doh, tetapi sebab Allah menjadi kudrat pado hamonyo. Ha, buleh hamo ha, perbuate diri. Ha, Mu'tazilah tiado jadi kufur. Bahkan fasik suposokmo. Mubtadi'. Ha, tok kale, ha, tok kale. Paling ko ni doh. Ha, tengok sini weh. Ha, tok kale tengok sini katonyo perbuate ikhtiyariyah. Jadi kalu masalah perbuate ittirariyah doh ittifaq ulamo semuo dari Allah. Takdok kiro Mu'tazilah, takdok kiro Ahli Sunnah, tok kiro Jabariyah. Misalnyo lagu mano perbuate ittirariyah? Seperti kito jale-jale gheboh tung. Ha, kito jale-jale juluh lube. Hok ni oghe panggil perbuate ye terkepit. Mako hok ni takdok khilaf ulamo. Semuo ulamo kato perbuate itu dari Allah. Oghe panggil perbuate hamo terbahagi duo. Ado perbuate gapo? Ha, perbuate hamo. Tengok molek. Nah. Perbuate hamo ni kito kato ado duo. Ha, tengok molek. Perbuate hamo, ha, di dale akidah kito ni perbuate hamo ado, nah, perbuate ikhtiyari. Ye ikhtiyariyah satu. Ye keduo, oghe panggil perbuate ka? Ye ittirariyah. Ittirariyah. Ha, ittirariyah. Hok ni seperti kito kato nok make nasi. Ha, ni hamo buleh pilih. Ni meno mungkin lah ko ni, ni meno mungkin. Make nasi meno mungkin nah. Make nasi, minum air, jale ni oghe panggil perbuate hamo, ye hamo buleh pilih. Pah tu meno ni oghe panggil meno mungkin. Hakikat sapo dio mengkese buleh kito kenye? Allah. Adopun perbuate ittirariyah, soghe takdok nok gheboh, gi gheboh. Pah tu soghe takdok nok tange tok leh akek, nok buleh tange buleh akek. Pah tu gi jadi tok leh akek. Oghe panggil, soghe keno tu oghe panggil perbuate ittirariyah. Hok ni ado khilaf. Ini nah ado khilaf ulamo. Hok ni takdok khilaf. Semuo katonyo doh, ini perbuate Allah Ta'ala betul-betul. Ha doh. Perbuate hamo tu terbagi ado ikhtiyariyah, perbuate ye baso hamo buleh pilih. Ye keduo, perbuate ittirariyah. Hok ni hamo tok leh pilih, jale-jale juluh lube. Kito nok juluh? Dok. Gi juluh di. Kito wak mutu molek-molek, wak mutu jago, cekak tok seh belago. Duk-duk demo mai bang na, demo mai tepuh kito lek dape. Kito nok, kito tok seh, tapi gi belago. Ini perbuate ye terkepit. Mako perbuate ye terkepit ni takdok khilaf, ulamo kato itu perbuate Allah Ta'ala betul-betulnyo. Adopun khilaf tu juk perbuate ikhtiyari. Ikhtiyari ni ado khilaf tebagi kepado tigo mazhab. Salasu mazahiba, tebagi pado tigo mazhab. Ha, tengok. Ha, tengok segalo perbuate hamo ye ikhtiyariyah. Buke ittirariyah berarti mulo. Ikhtiyariyah. Perbuate ni hamo buleh usaho, hamo buleh pilih, hamo buleh ha? Buleh usaho. Hamo buleh pilih. Mako pado perbuate ini, mako telah berlaku dan telah menjalani ataupun perjalanan padonyo, pado perbuate hamo ye ikhtiyariyah ni, oleh tigo mazhab dan tigo aliran. Hok ni takdok khilaf, ittirariyah takdok khilaf. Ha, sebab tu kito nok tahu perbuate kito ni ado hok kito buleh pilih. Mano pilih nok make, pilih tok seh make. Pilih nok tido, tok seh tido. Pilih nok gi kenak, tok seh gi kenak. Pilih nok paka seluar, tok seh paka seluar. Pilih nok ngaji, tok seh ngaji. Pilih kito belako. Sebab tu Tuhe jadi sorgo denge nerako. Sebab kito buleh pilih. Nok semaye, tok seh semaye. Kito buleh pilih. Waktu masuk doh, tapi tok seh semaye. Pilihe kito, pilihe kito. Sebab tu Tuhe jadi nerako, sebab tu Tuhe jadi sorgo. Masalah semaye ni pilih sapo? Pilih kito. Tapi ye buleh kito semaye ini taufik hidayah daripado Allah. Pehe dok? Ha, deh. Mako perbuate ini tergapo, berkhilaf dan berlaku oleh tigo aliran dan tigo mazhab. Mano? Satu, fal awal mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Tengok. Mako berkato mereko itu mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, bahwasa tiado perbuate bagi hamo sekali-kali. Perbuate hamo tido, perbuate hamo make, perbuate hamo nok ngaji, nok semaye. Ni buke perbuate hamo pado hakikat. Zohir, hamo lah semaye. Zohir, hamo lah pilih. Ha, zohir. Ha, tapi hakikat buke perbuate hamo sekali-kali, cumo hamo buleh pilih dan usaho nok semaye tok seh semaye, nok poso tok seh poso, nok make tok seh make. Itu usaho hamo, itu iktisab hamo, itu cari jale hamo. Ha, doh. Pado hakikat ye memberi bekah dan memberi kesan ialah Allahu Ta'ala. Kito buleh semaye ni ga, Allah lah mengkesenyo. Allah lah taufik hidayah. Kalu takdok taufik hidayah Allah, tok leh semaye. Bena, tengok ghumoh kito ni, ke pondok kito, tepi pondok kito, banyok lagi oghe tok semaye. Kareno takdok taufik hidayah. Ini hakikat perbuate tu dari Allah. Tapi usahonyo pilih kito nok semaye tok seh semaye, nok make tok seh make, nok tido tok seh tido. Itu zohe kito pilih. Tapi hakikat buleh tido jenero Allah. Kade-kade tue nok tido kok, je mato pedih, mato-mato tido tok leh. Sebab apo? Tuhe tok wi tido. Sebab kese tido Allah, usaho kito pilih ambik tekok letok atah bata. Kade-kade ni peje puko 2, balik lek tu, balik lek ni. Sapa puko 3 nok tido tok leh, bangun, letih doh. Pedih mato-mato. Kerano po? Kerano perbuate hakikat ye wi tido Allah. Pah tu bangun mari, make ubat duo teh, ubat nok wi jenero. Baru jenero. Ha ni nok kato kese tu Allah, usaho pilih ambik tekok letok atah bata kito. Ni ahli sunnah wal jamaah kato, hakikat Allah ye mengkese. Nah, mano seperti kito hambo usaho ambik anok durie. Ambik anok durie, bawok gi ko bukit. Pah tu mako pilih hambo gali lube, gali lube puak, akik, puak, akik, puak, akik. Ambik anok durie duk dale plastik, ha, gi buh. Ha, tu usaho mano? Usaho hambo, pilih hambo. Buh anok dio dale lube. Pah tu kambuh, kambuh, kambuh. Lepah doh tu duk dale sebule, 2 bule, ha, besa. Kito wi kese. Kito wi besa. Jawab kato buke kito besa. Mako sebab itulah hambo tu gali lube untuk bubuh dan masuk anok durie, mako hambo pilih anok durie bubuh dale lube kambuh masuk dale tu, mako besa anok durie ataupun perubah anok durie. Zohenyo napoknyo kito, tapi pado hakikat ye mengkese besa lu tu iyolah Allah Subhanahu wa Taala. Perbuate zohe kelik kito, hakikat jadi besa lu, ha, itu Allah Subhanahu wa Taala. Besa, besa, 5 tahun besa lapuh palo doh weh. Ha, deh, lapuh palo. Demo tengok buleh setahun lagi, buoh tu. Pah tu membuohke dio tu sapo yo weh? Buke kito, kito usaho buh bajo, bajo, bajo buoh, bajo bungo. Tapi hakikat ye buoh, ye wi buohke durie tu iyolah Allah. Kito buleh pilih buh bajo, pilih kerak-kerak doh eh, buh bajo gali-gali ke hemi, buh bajo. Pah tu sapo ye buoh? Allah, Al-Mu'assir, Allah. Ha, satu. Ha, pehe molek weh. Ni akidoh bagi kito doh ni. Kalu kito pege turuk ni, mako keno betul doh kito, mako selamak kito doh. Deh. Ye keduo mazhab, perhati molek, mazhab Jabariyah. Jabariyah daripado jabara yajbiru, menjago. Jabara yajbiru jabran. Apo? Menarik ataupun mengerasi. Sebab tu panggil Jabariyah, yo pege semuo tu Allah. Tido Allah, make Allah, buat tu buat ni Allah, masuk jambe pun Allah, Allah belako. Beranok pun Allah. Ha deh. Ni puok kumpule mazhab Jabariyah, yo pege semuo tu tak dok dio sekabuk. Usaho ikhtiar hambo tak dok. Semuo perbuate tu nah, bendo mungkin tu kelik ko Allah abih. Tak dok lasung bendo tok molek nisbah pado hambo, adu pado hambo, supo masuk dale jambe nok kecing nok berok, hambo ke? Allah, Allah berok, Allah kecing. Hok ni jadi buruk adab ni. Sebab yo isnad pado Allah. Bahwasanya bagi hamba tiada ada perbuatan yang ikhtiariyah. Ye ikhtiar tak dok. Maka hamba itu majbur, yakni dikerasikan dia dan digagahi akan dia. Yo tok leh buat apo-apo. Hambo tok leh wak apo. Hambo ado napok yah tange, napoknyo mato, napok telingo, tapi hambo tok leh wak apo. Supo ore kaku. Supo kito dok kaku maso berene ae. Kito tange kito duk berene ae. Duk masih tok kaku nok wak apo tok leh, nok denyut tok leh. Ha, apo tu? Kito berene ae, berene, berene ae, sejuk dooh. Pah tu jadi setok kau nok gi tok leh. Ha, sebab tu doh. Kito dijabar, dikerasikan akan dio, kito tok leh wak apo. Ha, mak mi? Ha, deh. Mak nok tengok. Seperti satu bulu yang tergantung di tengoh udara, yang ditiup akan dia akan bulu oleh angin, ikut peradak jatuh atau ko hulu, atau ko hile, atau ke tenahai, ataupun tinggi, ataupun bulu tu supo bendo tok leh wak apo. Ikut anginlah nok peradak ko mano. Ha, kito pun supo tu, kato Jabariyah, supo nge satu bulu, ikut Tuhe nok peradak ko mano. Tok leh wak apo. Usaho di kito tak dok, teruk jugo. Punoh jugo. Hok nok ambik hok betulnyo, kito sak ni tu supo satu perkaro. Tapi buleh pilih kito nok wak baik, wak jahak. Tapi masalah mengkese jahak dan baik tu, sapo dio? Iyolah Allah. Ha, mazhab ye tigo, mazhab ahli sunnah ke apo? Mazhab Mu'tazilah. Mu'tazilah tak, mako bahwaso hambo, ni teruk sikit, tinggi dooh ni. Menjadikan perbuatan diri. Ha, kito pege ni. Sapo yo? Kito. Ha, pege ni, kito doh ni, kito. Ha, ni kito. Mu'tazilah kato kito belako perbuate diri daripado kito. Kito sediri wak. Dari makan, minum, tidur, duduk dan rehat. Semuo ni kito. Buke Allah. Ha, deh. Jale ni bangun di biak, kito. Pah tu gi kok ni, kito, pege kayu ni kito. Kito mengkese, makno kito menjadi perbuate ni. Apo makno? Kito mengkese dan menghasil perbuate daripado diri kito sediri. Ha, tapi yo kat sikit. Tetapi sebab Allah Taala menjadi kudrat pado hambo-Nyo. Tapi Tuhe jadi reng, ha, yo kelik Tuhe situ sikit. Yo sakut Tuhe, yo gatung Tuhe nah. Tuhe jadike kudrat, jadi reng ye ado pado kito, denge sebab reng nilah kito buleh menjadike kayu, kito buleh akik kayu, kito buleh jale, kito buleh minum. Mako perbuate sebena kito belako. Tapi tepak yo tok jadi kufur, yo kato Tuhe jadi reng pado hambo itu. Buleh hambo menjadi perbuate diri. Di sini Mu'tazilah tok jadi kufur. Bokeh. Ha, gapo dio? Nah, fasiqun lagi pulok mubtadi'. Sekat tu lu. Kama dio kato wallahu a'lam. Ko doh tu lu hari ni deh. Puaso tok sedak soro sikit weh. Tengok male ni pulok insya-Allah. Ha, banyok dok pernah gi piki ni doh. Ha, doh. Ha, nok gi hata anok dio doh. Ha, ko doh ni dulu hari ni. Tagi tok, tagi pulok. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كما ينبغي. اللهم أغننا وزينا وجملنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.